Meru inang'aa. Kiri mwaka jwa thirikari jwa 2023/2024, kaunti ya Meru ni ikujiritie ugaruku bubunene kiri rwang'i rwa ugima bwa mwiri, gukurukira wathani bwa mukathe Bishop Kawira Mwangaza. Gwatanira nani ngutaririe maugaruku jaja. Waki bubwega na bujaru bwa macibitari na kugurwa kwa macini cia kinandi ni kwagiriritie utungata ndene ya cibitari cietu. Mataniti injeru ira ciaki cibitarine Nyambene, Githongo na Kanyakine ni kionaniria kia wendo na kwirutaniria kwa Gavana Bishop Kawira Mwangaza kiri kwagirithia buru utungata bwa ugima bwa mwiri. Ndene ya cibitari ya Kanyakine, macini injeru cia utungata bwa mwiri ni iguri, tacio macini ya X-ray, incubators, itanda bia aajie, macini cia gutegera aajie na nkuruki, generator iria igatetheragia riria gutina stima kana riria stima itikung'ana, ni ikwenderea kuthondekwa. Ndene ya cibitari ya Nyambene, wodi ya arume ni yenderete kuthithwa o riu ruthingo rwa cibitari iu rwa kinandi rurikitie kuthondekwa. Cibitari cia Miru, Githongo na Mikumbune ni igunikite na thieta injeru iria igokiria utungata anene ndene ya cibitari iu. Nkuruki, cibitari ya Miru ni igunikite na kiriniki ya maigo, nyomba ya gwika ndamu, kicheni, na ngeti injeru kwagirithia na kuthongomia ugima bwa mwiri ndene ya cibitari iu. Ome ya nthingo cia cibitari, mukathe Bishop Kawira Mwangaza nokiritie ugima nyuma ekwa community health promoters, nibo CHPs, into bia gwita ngugi gutigira ugima bwa mwiri buria bwagirite ni bukinyira o muntu wonthe. Kiriniki ya Beyond Zero nayo ni iguriri macini cia kinandi nkuruki gutambia ugima maturene. Kiri kuthongomia ugima bwa mwingi, mukathe Bishop Kawira Mwangaza, gukurukira rwongi rwa ugima bwa mwingi, nombite gutigira ntura mwanya mwanya ni ikurukitwe ciina utheru buria bukwendekana, yani ODF. Ntura iji ni tacio Matei na Kibirichia kuuma gicigo bunge kia Buuri na Nkumbo na Ntikari kuuma gicigo bunge kia Central Imenti. Mubango juju jwa utheru ni jwitite na mbere ndene ya sub-county mwanya mwanya. Niu gutigira nchanchamo na ndawa ni gukinyira o muntu wonthe ndene ya cibitari cietu, mukathe Bishop Kawira Mwangaza natigirite frinji cia gwika nchanchamo iji ni ikinyirite macibitari jetu jonthe, na nkuruki, kaunti ya Meru ni irikitie gukinyirwa ni nchanchamo mung'ana jwa ciringi milioni 56 iria irikitie gwikwa kiri macibitari jetu. Niuntu bwa gutigira akari ba Meru ni bakuewa ndawa riria betaga macibitari jetu, mukathe Bishop Kawira Mwangaza nakinyaniritie kioneki kiu na njira ya kugura ndawa kagita na kagita. Ndawa iji ni ciejanagwa kiri macibitari jetu jonthe ja thirikari. Kiri gicigo bunge kia South Imenti, ndawa iji ni ikinyirite macibitari ta Mikumbune, Kanyakine, Gitine, Kiamweri, Mutunguru, Kiangwa, Karia, Gaturi, Menwe na ingi inyingi. Kiri gicigo bunge kia North Imenti, ndawa iji ni ikinyirite cibitari ya Nthungu, Runogone, Chugu, Kathithi, Igoki, Kianjuri, Giaki, Ndiene, Kambiti, cibitari nene ya Meru, Kiburine na ingi inyingi. Kiri gicigo bunge kia Central Imenti, ndawa ni ikinyirite cibitari ta Katheri, Gatimbi, Githongo na ingi inyingi. Kiri gicigo bunge kia Buuri, ndawa ni ikinyirite Timau, Ex-Lewa, Naari, Ntirimiti, Kibirichia, Kiirua, Kiambogo, Ntulele, Kithithina na ingi inyingi. Kiri gicigo bunge kia Tigania East, ndawa iji ni ikinyirite Amuga, Charuru, Lailoba, Mikinduri, Githu na ingi inyingi. Kiri gicigo bunge kia Igembe Central, ndawa ni ikinyirite macibitari ja Thumbereria, Nthambiro, Kaani Karui, Kangeta, Kathelwa, Antubetwe Njoune na ingi inyingi. Kiri gicigo bunge kia Igembe South, ndawa iji ni ikinyirite macibitari ta Nyambene, Kiegoi, Kiraone, Kathima, Kanthiari, Gitura, Kilili na ingi inyingi. Kiri gicigo bunge kia Igembe North, ndawa iji ni ikinyirite macibitari ta Kaelo, Kairuru, KK Etama, Thera, Kirindara, Laare, Mutuati, KK Mwethe na ingi inyingi. Kiri gicigo bunge kia Tigania West, ndawa iji ni ikinyirite macibitari ya Miathene, Mbeu, Kaliati, Muchuune, Limauru, Mwathene, Kamachia, Uringu na ingi inyingi. Utungata bwa metho bwa utheri ni bugunite akari ba Meru kuuma nteere mwanya mwanya. Mubango juju juria juthithitwe ni kaunti ya Meru itongeretwe ni mukathe Bishop Kawira Mwangaza, agwatanirite na agwati mbaru ba mibango ya ugima bwa metho, ni jugunite akari ba Meru nteere cia Mutiokiama, gicigo bunge kia South Imenti, Igoki, gicigo bunge kia Imenti Central, Mboroga, gicigo bunge kia Buuri, na Kunene, gicigo bunge kia Tigania West. Mubango juju no jwitite na mbere na mworoto jwayo ni gutigira antu bonthe baria bena thina cia metho bagutungatwa. Cibitari cia Chobwiga na Abogeta West ni ikugwirirwa laboratory injeru o riu. Cibitari ya Makandi iguriri macini na into bibieru bia gutumirwa cibitari iu gutigira utungata ni bwa kiwango kia iguru. Nkuruki, cibitari cia Mjini, Kianjuri, Kambakia, Mweronkanga, Luuma, Muguru, Kamweline, Kigane, Ithitwe, Nkungwe na Kibuchwa ni ithondeki bujeru na kuthongoma. Wadi ya arume na ekuru e cibitari ya Kibirichia ni irikitie gwakwa. Kwiritaniria kwa mukathe Bishop Kawira Mwangaza gutiagiriritie cibitari cietu aki, indi ni bwandikite rugono rwa ugima bwa mwiri bujeru gukurukira kureta utungata akui na Mumiru wonthe. Meru inang'aa.